An t-seachdain seo air Croit Albannach na Bliadhna, tha na britheamhan air tìr-mòr, a' tadhal air croit Barry agus a bhean Tiffany, a ghluais dhan sgìre 10 bliadhna air ais. Bidh Barry agus Tiffany a' cumail alpacan agus tha iad air tòrr a dhèanamh ris a' chroit on a ghluais iad. Ach saoil dè bhios aig na britheamhan ri ràdh mu dheidhinn? Well. Sa chiad dol a-mach, tha i a' coimhead gu math sgiobalta. Ro sgiobalta. Chan eil mi a' tuigs'. Tha i falamh. Chan eil mi a' faicinn sìon. Chan eil sgeul air seann tractar, seann bhan, no fiù 's seann bhàta. Croit gun charbad. Inntinneach. 'S e croit gu math modern a tha seo. Tha iad air an t-seann stoidhle a chur gu aon taobh, is rud gu tur eadar-dhealaichte a chruthachadh. Dhòmhsa ge-tà, ged tha math bhith faicinn dhaoine a' feuchainn air rudan ùra, bu mhath leam nan robh iad air seòrsa de nod bheag a thoirt dhan t-seann stoidhle, is buoy no dhà, is lìon 's dòcha a chur san oisean thall. Is toil leam na tha iad air a dhèanamh leis an fheòir. Chan ann tric a bhios tu a' faicinn croit gun chreagan sam bith. 'S e croit an-àbhaisteach a tha seo, ach tha i a' còrdadh rium. Tha mi a' faireachdainn ge-tà gum biodh seann thaidhr no dhà air a chur rithe, no 's dòcha seann bhath son na beathaichean, ach chan eil sgeul air beathach sam bith. Tha mi a' faireachdainn gu bheil iad air cothrom a chall an sin. Tha thu ceart, bhiodh beathach no dhà air tòrr a bharrachd a chur ris a' chroit seo. Ò, bhiodh, cuideachd, beagan ròpa timcheall a' gheata, chanainn, dh'fhosgail i gun duilgheadas sam bith. Gun teagamh, tha e inntinneach na tha iad air a dhèanamh. Chan fhaca mi riamh croit eile coltach rithe. Nach toir sinn sùil co-dhiù? Bidh aig na britheamhan a-nise ri puingean a-mach à 10 a thoirt dhan a' chroit aig Barry agus Tiffany. Gheibh sinn a-mach ciamar a chaidh dhaibh nuair a tha na britheamhan air na croitean air fad fhaicinn agus iad a' sireadh Croit Albannach na Bliadhna.